Lɛali, ay ḥlaw i watmaten ad zedɣen sdukli di lemɛacra. Am zzit lɛali ɣef uqerruy, am nnda ittṣubbun ɣef idurar, alaxaṭer dinna i yerra Sidi Ṛebbi lbaraka, tudert n dayem. Imeslayen-agi d Sidna Dawed i ten-ineṭqen zik deg Zabur. Deg ssmayem yeḥma lḥal, lukan ur tettṣubbu ara nnda ɣef tmurt deg yiḍ, tmurt merra ad tuɣal am ṣṣeḥra, ad terɣ. Nnda-agi d lbaraka Ṛebbi. Lemɛacra gar wid izedɣen deg yiwet tmurt i d-yenna Ṛebbi tella am lbaraka-agi n nnda deg unebdu. Yekteb-aɣ yiwen deg tebrat: acuɣef Leqbayel izedɣen Lmeɣreb, yeɛni wid izedɣen deg idurar Lmaruk, Lezzayer, lakk d Tunes, ur ssinen ara taɛrabt? Tella kan yiwet ssebba, alaxaṭer Leqbayel ur llin ara d Waɛraben. Acu tḥesbem kunwi? i d-yenna. Ataya wayen i d-yekteb ilemẓi-agi izedɣen idurar Leqbayel. Ulamma tura Leqbayel ḥefḍen taɛrabt di lakul, d tidet Leqbayel mačči d Waɛraben ay llan. Ccehra-agi sfehmeɣ-awen akken ay ɣriɣ deg tektabin acu d laṣel n Leqbayel, sfehmeɣ-awen amek llan di Lmeɣreb uqbel i kecmen Waɛraben di tmurt-nsen, ɣelben-ten, wwin yid-sen ddin inselmen. Leqbayel ɣef lweqt-agi ɛebden lerwaḥ. Llan kra yid-sen itebɛen Sidna Ɛisa imi ḥefḍen abrid-is sɣur Ṛuman ikecmen diɣen ɣer tmurt-nsen. Ṣṣeḥ, ayen i d-yenna Ǧamel, Leqbayel mačči d Aɛraben ay llan, d lǧens iman-nsen. Lameɛna cfut, laṣel n wat ddunit merra yettwaf deg Sidna Adem. D netta ay d baba-tneɣ, ama d Aɛraben, ama d Leqbayel, Iṛumiyen, d imezdaɣen akk lqaɛa. Ɣef ssebba-agi, at ddunit merra llan d atmaten deg baba-tsen Adem, ilan d argaz amezwaru. Daymi i kun-ɣriɣ seg lina imeslayen-nni n Sidna Dawed, ay d lɛali, ay ḥlaw i watmaten ad zedɣen sdukli di lemɛacra, am zzit lɛali ɣef uqerruy, am nnda ittṣubbun f idurar, alaxaṭer dinna i yerra Sidi Ṛebbi lbaraka. Acu ara rebḥen wat ddunit ma dima ttnaɣen, ulawen-nsen ččuren dima d lɣuc d tismin? Ur rebḥen ara lbaraka Ṛebbi. Ad sɛun kan lehmum d ccer deg ubrid-nsen. Attaya tamacahut ara ɣ-isfehmen acḥal i yelha ad dduklen watmaten di lemɛacra. Llan tlata iɣerdayen imecṭuḥen, yiwen isem-is Bu Ɛebbuḍ, wis sin isem-is Bu Tiḥila, wis tlata isem-is Bu Temmeɛ. Tlata-agi dima ttnaɣen deg wagar-asen, mi jebden ijaḥnaḍ-nsen, mi qelɛen cclaɣem-nsen. Yemma-tsen meskint tettayes, ur tessin ara acu ara texdem s warraw-is i yeqbaḥen. Mi ara qqimen zdat lqut, mkul yiwen ad ixdem lmeǧhud-is, ad iɣleb gma-s, ad issebleɛ kullec netta s yiman-is, dɣa dima yettwassel leɛyaḍ deg uxxam-nsen. A yemma, Bu Ɛebbuḍ yečča agugli merra. A yemma, Bu Tiḥila yuker lḥeqq-iw ineɣman. A yemma, Bu Temmeɛ yerwel s uɣrum merra. Mi ara ten-tawi yemma-tsen berra ad ḥewsen, dima ttnaɣen anwa ara yilin d aneggaru ara ikecmen ɣer lɣar-nsen. A warraw-iw, a warraw-iw, i sen-tenna yemma-tsen, acu ara xedmeɣ yid-wen? Teqbaḥem bezzaf. Yiwen deg-wen ad yettwaṭṭef deg wacaren umcic yiwen wass. Imiren ur teḥricem ara. Ila yiwen umcic i ten-ittɛassan deg yiḍ deg wass. Lameɛna anhu-nni n yemma-tsen ila mebla nnfeɛ. Armi d yiwen wass, Bu Temmeɛ izizeg gma-s Bu Tiḥila zdat umcic-nni, wissen amek i yemneɛ, ur yettwičč ara. Dayen, i sen-tenna yemma-tsen, ṛwiɣ leqbaḥ-agi. Ad kun-awiɣ ɣer uwtul ilan d lǧar-nneɣ, isem-is Bu Terbga. Alaxaṭer issen swaswa ad iṛebbi dderya iweɛṛen, ad ten-yerr deg ubrid luqam. Awtul-nni d amɣar n lɛali, iḥessis swaswa i wayen i sen-teḥka taɣerdayt-nni ɣef warraw-is. Imi tkemmel lehdur, yenṭeq-d, yenna-yas: ishel, ṛwaḥ dagi a Bu Ɛebbuḍ, ad k-waliɣ. Dɣa iqerreb-d Bu Ɛebbuḍ s wanuz. Tesɛiḍ ajiḥniḍ lɛali a yemmi, ɣezzifet, annect-ilit, yuqem. Dɣa yeǧǧa-t. Imiren iqerreb-d ɣur-s Bu Tiḥila s lxuf. Ma d awtul-nni, imuqel ɣur-s s lḥanna, yenna-yas: ur ttaggad ara a mmi. D tidet, ula d kečč tesɛiḍ ajiḥniḍ lɛali, ɣezzifet, annect-ilit diɣen, yuqem. Ruḥ ar dinna, d tama n gma-k. Isiwel-as imiren i Bu Temmeɛ ad iqerreb ɣur-s. Dɣa amɣar-nni ittusemman Bu Terbga, yenna-yas: ula d kečč tesɛiḍ ajiḥniḍ lɛali, yeɣzifen am atmaten-ik, kifkif-ikun akk. Tura qqimet anida tellam, zdat-iyi, ur ḥerrket ara. Dɣa tlata iɣerdayen-nni uɣen-as awal, ttrajun s lxuf acu ara sen-ixdem. Bu Terbga iruḥ deffir-sen, icudd ijaḥnaḍ-nsen i tlata sdukli, dɣa iserreḥ-asen. Dayen, ifuk ccɣel, i sen-inna. Xedmet ayen irkul tebɣam tura, i sen-inna. Imiren inna-yas i yemma-tsen: rnu telt cchur, arraw-im-agi ad issnen ad zedɣen jmiɛa di lemɛacra di lehna. As-d imiren, ad ten-tawiḍ s axxam. Dɣa tlata iɣerdayen-nni imecṭuḥen qqimen ɣer Bu Terbga, i ten-yerban i telt cchur s ṣṣber. "Tura ad ruḥeɣ, ad awen-heggiɣ kra n lqut," i sen-inna. Allen n Bu Ɛebbuḍ ceɛlent s lefraḥ imi lluẓ. Ma d Bu Tiḥila d Bu Ttemɛa, ttargun amek ara ɣelben gma-tsen s tuččit ara sbelɛen. Yuɣal-d Bu Terbga s taḍebsit tameqqrant n lesfenǧ, isers-itt di talmast n texxamt. Deg umkan nniḍen, isers taḍebsit n seksu d lmerqa. Imiren, akkin cwiya fell-as, isers taḍebsit tis tlata deg ugugli d ineɣman. Iɣerdayen-nni i tlata ḥerren ad awḍen ɣer lmakla. Bu Terbga iǧǧa-ten, ifka-yasen rebɛa n ssaɛa ad kemmlen tuččit-nni i yessers zdat-sen. "Rebɛa n ssaɛa," i d-neṭqen jmiɛ, "ad t-nkemmel deg 5 dqiq." Dɣa mkul yiwen yuzzel ɣer lmakla i yebɣa wul-is. Bu Ɛebbuḍ yenna-d: "Iyyaw ad nruḥ amezwaru ɣer lesfenǧ." "Ala," i s-iǧaweb Bu Tiḥila, "nekk ad zwireɣ s seksu." Bu Ttemɛa yebɣa ad izwir s ineɣman d ugugli. Dɣa wa ijbed deg wa. Imi cudden ijaḥnaḍ-nsen jmiɛa, jebden, jebden, lameɛna ur ḥerriken ara merra deg yiwen n umṭiq. Rebɛa n ssaɛa-nni iɛedda, atmaten-nni nnuɣen deg waygar-asen ɣef wacu ara ččen d amezwaru. Mkul yiwen s wayen yebɣa wul-is, lameɛna ur zmiren ara ad mferqen iwakken mkul yiwen ad itbeɛ lebɣi n wul-is, alaxaṭer cudden, bɣan ad qerṣen ijaḥnaḍ-nsen. Ur ččin ara merra. Ikcem-d Bu Terbga, yenna-yasen: "Tura ruḥet ad tleɛbem di lmexzen, imi teččam terwam." Llan tlata iberdan, yiwen yettɛeddayen s tewwurt, yiwen s lɣar-nni n lḥiḍ, wayeḍ ɣef ssqef. Xtiret abrid i kun-ihwan, i kun-iɛejben. Dɣa tlata iɣerdayen-nni bdan tikli, Bu Ɛebbuḍ ɣer tewwurt, imi sin ay tlali tesɛa, Bu Tiḥila ɣer lɣar deg lḥiḍ, imi s tuffra yebɣa ad ikcem, Bu Ttemɛa yextar abrid uqermud. Lameɛna ttun ijaḥnaḍ-nsen icudden, dɣa wa ijebbed ɣef wa armi zeɛfen i tlata, ur ḥerrken ara merra deg texxamt-nni wanida ufan iman-nsen. Iɛedda rebɛa n ssaɛa, dɣa yuɣal-d Bu Terbga, yufa tlata iɣerdayen-nni qeɛden iman-nsen ɣef lqaɛa, ur sɛan la tazmert la lebɣi ad myejebden, ad nnaɣen deg waygar-asen. Ur ččin lqut, lluẓen diɣen. Ma d Bu Terbga, imi ten-iẓra iḥun fell-asen, issekcem-d tlata tiḍebsiyin n lqut, isers-iten anida i ten-isers zgellina, inna-yasen: "Ččet tura, imi telluẓem." D Bu Ɛebbuḍ yenṭeqen amezwaru, yenna-yasen i watmaten-is s ṣṣut amecṭuḥ: "Tebɣam ad nezwir s sfenǧ neɣ s seksu?" "Kif kif," i s-ǧawben atmaten-is. Dɣa ddan jmiɛ ɣer taḍebsit n lesfenǧ. Mi t-kemmlen, ruḥen jmiɛ ɣer taḍebsit n seksu d lmerqa, kemmlen-tt. Imiren ruḥen ɣer taḍebsit n ineɣman d ugugli, ččan ayen zemren, uɣalen ṭṭsen i tlata. Mi d-ukin, inna-yasen Bu Terbga: "Kkret tura ad truḥem s axxam-nwen." Iserreḥ-asen i ijeḥnaḍ-nsen, inna-yasen: "Tura, berka umeččečču-agi. D atmaten ay tellam, idiret di lehna, di lemɛacra." Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Ansi d-kkan imenɣan, ansi d-kkan imeččeččawen deg waygar-awen? Ɛni mačči seg ccehwat-nwen i ttnaɣen d leǧwareḥ-nwen? Tettemmɛem, ur tseɛɛum ara, tneqqem, tettasmem, ur tezmirem ara ad tesɛum. Tmeččeččawem, tettnaɣem, dɣa ur tesɛam ara, alaxaṭer ur tessutrem ara. Tessutrem, ur ken-d-ittaweḍ ara, alaxaṭer tessutrem ayen ur nlaq ara, iwakken ad tessefraḥem ccehwat-nwen. A leḥbab, fiḥel ma nniɣ-awen, d ddnub i ɣ-iferqen nekkni d watmaten-nneɣ. D aḥmal deg iman-nneɣ. Mkul yiwen iḥemmel iman-is axir n gma-s. Mkul yiwen ibɣa ṛṛay-is. Ulac lmaḥiba n tagmat. Ulac lehna di ddunit, alaxaṭer mkul tmurt tettqellib ayen i tebɣa nettat. Ulac lehna di tmura, alaxaṭer medden ttun Ṛebbi. Mkul yiwen ittqellib lḥeqq-is, mkul yiwen ibɣa ad iḥkem ɣef iman-is. Ur as-ittaǧǧa ara i Ṛebbi ad iḥkem deg ddunit-is. Ddnub iferq-aɣ nekkni d Ṛebbi, nekkni d watmaten-nneɣ. Ittwakteb: ma yella walbeɛḍ i iɛiṣen Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin. Ayagi akk ikka-d sɣur Ṛebbi i aɣ-yefran nekkni yid-s s Lmasiḥ. Imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d yiman-is, ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden, iwqem deg-neɣ awal n ferru. Nettḥellil-iken s yisem Lmasiḥ, frut kunwi d Ṛebbi. Imiren ad tefrum kunwi d wid i ken-d-izzin. Inna-yasen Sidna Ɛisa i wid i t-iqeblen: "Deg wayagi ad ɛeqlen irkul medden kunwi d ṭṭulba-w, ma tesɛam lmaḥiba deg waygar-awen." Ay atmaten, akken ittwakteb deg Inǧil, ḥelleɣ-ken s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad thedrem irkul s yiwet lhedra. Ur ttilit ara maḍi lemxalfa gar-awen, lameɛna ad temɛacrem s lekmal, deg yiwen ṛṛuḥ, deg yiwen ṛṛay. D tidet, Leqbayel mačči d Aɛraben. Ingliziyen mačči d at Lamirik, lameɛna deg Sidna Ɛisa ulac tilisa. Nella akk d atmaten deg-s, imi nettuɣal akk d arraw n Ṛebbi s laman deg yisem-is.